จาติว่าเป๋นน้ำ ก็ลังว่าบ่หล่อนเขียมปลา จาติว่าเป๋นต้งเป๋นนา บ่มีแมงดา ก็ลังว่ามีต้นเข้า จาติว่าเป๋นเก๊าไม้ใหญ่ บ่มีตุ๊กโต ก็ลังว่ามีนกเก๊า เกิดเป๋นคนเฮาแล้ว บ่มีศีลธรรมพระเจ้า คนเฒ่าเปิ้นจ้างประมาทดูแควน เจริญปอน เจริญโชค เจริญชัย เจริญมั่ง เจริญมี เจริญสรีสวัสดี กับต้านสาธุชนคนดี เอฟซีรายก๋านทุกทุกท่าน มาพระมาแล้วหนา ญาติโยม ศรัทธา มาฟังพระครูวิโรจน์ชยาภรณ์ กับรายก๋านธรรมะนึ่งก๋ำลังใจ๋ สไตล์ล้านนา โดยอาตมาพระครูวิโรจน์ชยาภรณ์ นำรายก๋าน มาอู้จ๋าพบปะกับบรรดาศรัทธาญาติโยม ต้านสาธุชนกั๋นแถมครั้งนึ่งในค่ำคืนนี้ ในช่วงนี้นั้นก็จะเป๋นในช่วงนำเพลงมาเล่าธรรม ก็คือนำบทเพลง ตี้มีคติเตื๋อนใจ๋ เอามาเล่าเป๋นข้าวน้ำข้าวธรรม หื้อกับศรัทธาญาติโยมต้านสาธุชนทุกทุกท่านได้สดับรับฟังกั๋น ก่อนอื่นนั้นก็ต้องขอเล่าความ ในก๋านเดินทางไปรับก๋านรักษา ตรวจอาก๋านตี้โรงพยาบาลหริภุญชัยเมโมเรียล ตี้จังหวัดละปูน ซึ่งเป๋นโรงพยาบาลเอกชน ทำไมอาตมาภาพถึง ต้องไปโรงพยาบาลเอกชน ต้านมีเงินนักลอ ตุ๊เจ้าเปิ้นมีสตางค์ลอ เปิ้นเลยไป มันบ่ใจ้เหตุผลนั้น สิ่งตี้อาตมาภาพไปเปื้อตี้อยากจะฮู้ว่าอาตมาภาพนั้นป่วยเป๋น อะไรกั๋นแน่ แล้วเฮาใค่ฮู้หื้อมันส่างใจ๋ แจ้งใจ๋ว่า สิ่งตี้เฮากึ๊ด สิ่งตี้เฮาวิตกกังวลนั้นเนี่ย มันจะเป๋นหรือว่าบ่เป๋น สิ่งตี้อาตมาภาพวิตกกังวลก็คือเกี่ยวกับ ปอด เกี่ยวกับระบบหายใจ๋ แน่นอนว่าอาตมาภาพนั้นบ่ใจ้ตุ๊เจ้าตี้สูบบุหรี่ แต่เป๋นตุ๊เจ้านักเตสนาธรรม บางครั้งมันก็เลี่ยงบ่ได้ในก๋านจุดธูปจุดเตียน แต่บางครั้งก็ต้องขอ ตังเจ้าภาพเปิ้น อาตมาภาพก็มากึ๊ดว่า ถ้ามันเป๋นอะหยังตี้ร้ายแรงไป เฮาก็บ่ใจ้ว่าปรามาสโรงพยาบาลตี้มันเป๋นส่วนของรัฐบาลเนาะ แต่กว่าจะเป๋นไปต๋ามระบบขั้นต๋อนนั้น ใจ๊เวลาค่อนข้าง นัก บ่ตันใจ๋ คนไข้เปิ้นก็ใค่ฮู้ ก็ใค่หาย หมอเปิ้นก็ต้องทำต๋ามหน้าตี้ อาตมาภาพก็เลยตัดสินใจ๋ว่าเปื้อสุขภาพพลานามัยของตั๋วเก่า เอกชนก็จ๋ำเป๋นต้องไป ก็พอดีว่าได้ลูกศิษย์เปิ้นมีแฟน ทำงานอยู่ตี้โรงพยาบาลหริภุญชัยเมโมเรียล อาตมาภาพบ่เกยไปเนาะ โรงพยาบาล อู้เถิงว่านะ ถ้าไปด้วยอาก๋านของตั๋วเองเนี่ย ก็บ่เกย แม้กระทั่งโรงพยาบาลรัฐบาลก็เหมือนกั๋นนะ ก็อาศัยลูกศิษย์เนี่ยเปิ้นเป๋นไกด์นำตางเข้าไป ต้องยอมรับอย่างนึ่ง อันนี้ อู้จากใจ๋ว่า จากประสบการณ์ตี้ไปใจ๊บริการ คือทั้งสองโรงพยาบาลก็มีก๋านบริการตี้ดีเหมือนกั๋น ทั้งโรงพยาบาลหริภุญชัยเมโมเรียล และโรงพยาบาลรัฐบาล ก็คือโรงพยาบาลป่าซาง แต่ว่าตี้มันแตกต่างกั๋นอย่างนึ่งก็คือ เมื่อไปเถิงโรงพยาบาลตี้เป๋นโรงพยาบาลเอกชนนั้นเนี่ย เปิ้นจะฮ้องว่าเป๋นอินฟอร์เมชัน หรือว่าเปิ้นมีฝ่ายประชาสัมพันธ์ ขึ้นไปปุ๊บหรือว่าเข้าไปปั๊บนี่ เปิ้นจะเตียวเข้ามาถามเลย กราบนมัส การเจ้าค่ะ พระคุณเจ้ามารับการรักษาด้วยอาการอย่างไรคะ เปิ้นเตียวมาหาอาตมาภาพ อาตมาภาพก็บอกว่า อ๋อ อาตมาภาพมีอาการไอ แล้วก็มีเสมหะ อ๋อ เปิ้นก็คีย์จื้อคีย์อาการเข้าระบบเรียบร้อยแล้ว เปิ้นก็นำปาไปเลยนะ บ่หื้อเฮาได้กำใบอะหยังสักอย่าง นิมนต์พระคุณเจ้าต๋ามข้าเจ้ามาเน่อ ไปเถิงปุ๊บเปิ้นก็นิมนต์พระคุณเจ้านั่งตะนี้กำเน่อเจ้า เรียบร้อยแล้ว เปิ้นก็เอาไปยื่น แล้วก็บอกว่า ถ้าหากว่าดูตี้มันเป๋นเหมือนจอทีวี ถ้าเปิ้นเรียกแล้ว พระคุณเจ้าก็เข้าไป เปิ้นฮ้องว่าซักประวัติ ซึ่งเปิ้นมีห้องซักประวัติ หลายๆ คนก็บอกว่า ก็ธรรมดาก่ะ คนไข้เปิ้นบ่ใจ้หลายๆ เน่อ บ่ใจ้ว่าบ่หลายนะ หลาย แต่เปิ้นแบ่งห้องเป๋นกิจจะลักษณะเนาะ คุณแม่พิสมัย ศรีเทพธำรง อาตมาภาพก็นั่งรอได้แป๊บเดียว บ่เถิง 5 นาที เปิ้นก็เรียกไปตี้ห้องซักประวัติ เปิ้นมีนางพยาบาลสองคน เปิ้นอาจจะเป๋นนางสาวพยาบาลก็ได้ แต่อาตมาภาพฮ้องนางพยาบาล คนนึ่งเนี่ย เปิ้นก็แนจด คนนึ่งเปิ้นก็เอาปรอทวัดไข้ตี้วัดความดัน เรียบร้อยแล้ว เปิ้นก็คีย์เข้าระบบแถมคุณหมอ นี่คุณหมอก็อยู่แถมห้องนึ่ง อันพยาบาลแถมคนก็จด เรียบร้อย ความดันปกติ ไข้บ่มี เปิ้นก็ถาม ถามอาการ อาตมาภาพก็บอกอาการไป แล้วก็บอกว่าไอเนี่ยติดต่อกั๋น 2 เดือนจะ 3 เดือนแล้วนะ คุณพยาบาล โอ้ พยาบาลตกใจ๋ ออกมาบ่เถิง 5 นาที เปิ้นก็เรียกว่าคุณหมอขอให้พระคุณเจ้าไปเอกซเรย์ แล้วเปิ้นก็กำใบนำอาตมาภาพนะ ตึงได้กำ ถ้าเป๋นโฮงยา อื่นนี่ โอ้ ญาติผู้ป่วยเนี่ยวิ่ง เหลือเปิ้นวิ่งผลัด 4 คูณ 100 ก่อนเนาะ บึดเอาไปห้องนี้นะเจ้า แล้วเอาไปห้องปู้นนะเจ้า เอาไปห้องปู้นนะเจ้า หล่นน้ำหนักปะลด แต่อันนี้เปิ้นกำใบไปหื้อเฮา เอาไปตี้ห้องเอกซเรย์แน่ โอ้ เจ้าหน้าตี้เปิ้นก็เอกซเรย์ใจ๊เวลา 5 นาที นี่ ใจ๊เวลา 5 นาที แล้วมานั่งรอตังนอก ใจ๊เวลาแหมประมาณ 5 นาทีก็บ่เถิง หมอก็เรียก หมอเปิ้นก็อู้ดีเนาะ คุณหมอ นายแพทย์เนี่ยนะ เปิ้นก็อู้ดี เปิ้นหื้อผ่อผลเอกซเรย์เลยนะ ศรัทธาญาติโยม ให้ดูผลเอกซเรย์เลย ว่า โอ้ แอนโทนี ปอดของท่านเห็นไหม เห็นปอดของท่านไหม โอ้ อาตมาภาพตื่นเต้น เกิดมาก่ำลังหันปอดตั๋วเก่า คุณแม่สุแก้ว คำอ้วน เกิดมา 40 กว่าปี๋นะ ก่ำลังจะมาหันปอดตั๋วเก่าบ่าเดี่ยวนะ เฮา มันเป๋นจาอี้โลเน่ เนี่ย เปิ้นก็บอกว่าปอดของท่านโล่งดีนะ เนี่ยมันมืดทึกเนาะ แล้วเฮาก็สงสัยคุณหมอ อันนี้มันเป๋นฝ้าอะหยังนี่ พออย่างอันหน่วยอะหยังก็ พอเฮาว่าหน่วย มันน้ำเต้ามะละขี้นกอะ หมอบอกว่า อ๋อ อันนี้เป๋นหัวใจ๋ ว่า อ๋อ เกิดมานี่ก็จะปอ 45 ละ ก่ำลังมาหันหัวใจ๋บ่าเดี่ยว เฮา 14 กุมภาวันวาเลนไท น์ หันหัวใจ๋ตั๋วเก่าแล้วบ่ อ๋อ มันเป๋นจาอี้ดู หมอเปิ้นก็เลยความเห็นว่า หนึ่ง ท่านบ่ได้เป๋นโรคร้ายแรงอะไรเน่อ ลงโซ่ไปละ สอง ท่านเป๋นเกี่ยวกับหลอดลมอักเสบ อาจจะเกิด อาจจะอาการแพ้ นี่เปิ้นก็อู้ต๋ามนั้นนะ แพ้ฝุ่น แพ้นั่นโน่นนี่ เออ อาตมาภาพก็บอกว่า หมอ กะนี้จะบ่าแพ้ละ ท่านปื๊ดพรมในห้องขว้างหมดเลย เหลือก้ากระเบื้องหั้นนะ บ่าเดี่ยวนี้นะ หมอเปิ้นก็ใค่หัว แล้วก็อาตมาภาพก็ล่อนผ้าม่านไปซักบน แล้วหมอใค่หัว อาตมาภาพก็ถาม หมอใค่หัวหยัง เปิ้นบอกว่า โอ้ ตั้งแต่ฮับคนไข้มาซาว 30 ปี๋มาเดี่ยวนี้นะ ว่า ก่ำลังมาได้ยินต้านอู้บ่าเดี่ยวเนี่ย อู้ว่าใด อู้ว่าล่อนพรม ล่อนผ้าม่าน ปึ้งพรม ปึ้งผ้าม่าน เออ มันเป๋นกำอู้กำบ่าเก่าเนาะ หมอเปิ้นก็เลยบอกว่า แนะนำหื้อใจ๊เครื่องฟอกอากาศตี้สามารถบอกค่า PM 2.5 แล้วเวลาเดินทางออกนอกห้องอย่างต่างๆ เนี่ย ในระยะแรกนี่อาตมาภาพใจ๊หน้ากากอนามัย ใจ๊หน้ากากอนามัย แล้วก็กิ๋นยา ต๋ามตี้หมอสั่ง หมอเปิ้นบ่านัดแล้วเน่อ กิ๋นยาแล้วก็แล้วอะ อี้ว่า โอ้ อาตมาภาพก็ บ่าเป๋นหยังแน่นอนนะหมอ บ่าเป๋นหยัง ต้าน บ่าเป๋นหยัง อาตมาภาพก็ใค่ฮู้เนาะ เฮาก็กั๋วได้เป๋นคนไข้อะ เมื่อฮู้ว่า โอเค ไม่เป็นอะไร no problem หมอเปิ้นก็บอกว่า เดี๋ยวไปรอฮับยา แต่นี่มันเมินหน้อยเนาะ กว่าหมอเปิ้นจะคีย์ตั๋วยาหื้อมันตรงออกมาใจ๊เวลาอยู่ประมาณเกือบๆ 20 นาที เรียบร้อยเปิ้นก็ฮ้องอาตมาภาพไป เดี๋ยวต้านไปรอตี้จั๊นนึ่งเน่อเจ้า อาตมาภาพก็บอกว่า ต้องเปียใบอย่างไปก่อ เคยชินลูก ถ้าโรงพยาบาลรัฐบาลนี่เฮาต้องเปียใบไปคนเดียว ย่าคุณแม่พิชยา เตียวเจ้าขะน้องป้อป้อมแหละ แต่ว่าหมอบ่าเป๋นหยังค่ะ เดี๋ยวจะหื้อพยาบาลเอาลงไปหื้อ โอ้ ดีแต๊ดีว่า มันบ่าอุ้มเฮาลงไปก็ยังน้อย ลงไปก็ โอ้ 11 โมงเกิ่ง ลงไปรอยา รอฮับยา ในห้างเปิ้นก็มีขนมปงขนมปัง อาตมาภาพก็บ่กล้าซื้อกิ๋น เพราะว่าหยัง เดี๋ยวยามันแปง สตางค์เตรียมไปมันวิดเยียะใดอะ เอกชนอี้หยัง พุทโธธัมโมสังโฆ ขนมปังโนธัมโมสังโฆ กึ๊ดใจ๋ แต่มันตรงตังค์กูเหลือก่อนเน่อ กูจะจดเอาเจิ่นอี้เนาะ สักกำ สักประมาณ 10 นาทีเนี่ย เปิ้นก็เรียกไปจ่ายสตางค์ อาตมาภาพก็กำสตางค์เนาะ เฮากึ๊ดใจ๋ว่า โรงพยาบาลเอกชนเนี่ย มันตึงบ่ต่ำกว่าหลักปันนะ บ่ต่ำกว่าหลักปัน ยิ่งเฮาเอกซเรย์โดยซ้ำไฮ้ ในหัวอาตมาภาพก็นับเป๋น 5,000 6,000 หัวก็ตึงจะงอกเหลือเก่าก็อี้ บ่ากองไปปั๊บ เปิ้นบอกว่า พระภิกษุสามเณรเปิ้นลด 25 เปอร์เซ็นต์ อี้ว่า เอา อันหัวตี้ก่ำลังจะงอกเพิ่มเนี่ยมันดำปิ๊กมาอย่างเก่า ลด 25 เปอร์เซ็นต์ เสี้ยงสตางค์อยู่ 1,900 บาทนะ เหลือร้อยเดียวก็จะอันแผ่ว 2,000 ละ อาตมาภาพกูจะได้กิ๋นขนมปังละบ่ อี้เนาะ มันเหลือสตางค์ตึงร้อยก่อน เรียบร้อยไปนั่งรอยาแหม ก็บ่าเมิน ตึงเอายา ตึงตรวจ ตึงอะหยังสะปะสะเปดเนี่ย ชั่วโมงเกิ่งเนี่ยแต๊ เปิ้นว่าเอกชนเนาะ ชั่วโมงครึ่ง ฮู้ผล ฮู้หันผลเอกซเรย์ โอ้ เหลือเวลาแหมเกิ่ง ชั่วโมง แหม 20 นาที กูจะกิ๋นข้าวไหนนี่ เดี๋ยวไปผ่อขนมปังคนก็เต็มหั้นยาวเหยียด เออ แต่เจ้าสู่เขายังบ่แม่ ก็เลยบ่ได้กิ๋นซะกำ ออกไปกิ๋นก๋วยเตี๋ยวนอกปู้นเถีย เลี้ยงอันลูกศิษย์ตี้เปิ้นอำนวยความสะดวก ก็ปิ๊กมาก็ใจ๋จื้นใจ๋บานขึ้นมาแล้ว เพราะว่าบ่าเป๋นอะหยังนักหนาจารีละ บ่าเป๋นโรคร้ายแรงละ โอ้ อันตี้มันหนักอกหนักใจ๋เนี่ย โล่งโซ่ซ่า โซ่ซ่าเนาะ ถ้าบ่าเติ๊กผ้าเหลืองเนี่ยจะฟ้อนแวดวิหารเหียกำ อันเนี้ย ก็ปิ๊กมา ปิ๊กมาแล้วก็ สามเณรก็ลุกโรงเรียนมาพอดีเนาะ กลับจากโรงเรียนมา โอ้ เณรนะก็ พระอาจารย์ครับ มีน้ำหวานก่อ เอโล เออ มีก่ะ พระอาจารย์ครับ มีโอวัลตินก่อ เออ มีก่ะ พระอาจารย์ครับ มีน้ำแข็งก่อ เออ มีก่ะ อี้ โอ้ เนี่ย แล้วก็ แหมพรุ่งนี้เขาก็จะเดินทางไปโรงเรียนแถม ส่ำปี๋ส่ำป้อเนาะ พระสงฆ์องค์สามเณร อาตมาภาพก็มากึ๊ดมากึ๊ดไป เอ๊ะ ชีวิตพระครูวิโรจน์ มันก็คล้ายกับเพลงโลกของผึ้ง พุ่มพวง ดวงจันทร์เหมือนกั๋นเฮ้ย โลกของผึ้งนี่เปิ้นขึ้นว่าใด โลกสุดสวยอันแสนกว้างไกล แต่ว่ามวลพิษภัยก็ดูมากมีนะ โลกใบนี้มันงามก็จริง แต่พิษภัยมันก็นักเหมือนกั๋น แต่ชีวิตในโลกทุกชีวียังต้องมีดิ้นรน คือเฮาเกิดมาเป๋นมนุษย์แล้ว เฮาเป๋นป้อคนแม่คนแล้ว เฮาเป๋นผู้นำแล้ว อาตมาภาพเป๋นเจ้าอาวาสแล้ว อย่าง เปิ้นก็เป๋นป้อหลวง เป๋น อบต. เป๋นต๋ำแหน่งแห่งหนแล้วเนี่ย มันจะต้องดิ้นรน ยิ่งเฮาเกิดมาเป๋นคนต้องดิ้นรน ดิ้นรนต่อไป ห้ามหยุดจ๋นกว่าเฮาจะต๋าย แต่ลูก บางคนหาว่า โอ้ ถ้าได้เงิน 10 ล้าน 20 ล้าน จะยั้งละ จะแอ่วอย่างเดียวละ จะไปว่าเตื้อ จะไปว่าเตื้อ มันต้องมีก๋านดิ้นรนเอาชีวิตรอดจากหยัง จากโรคภัยไข้เจ็บแหมเหรอ เนี่ย อย่างอาตมาภาพเนี่ย ไปหลากหลายคลินิก ไปหลากหลายโฮงยา นี่ก็คือก๋านดิ้นรนนะ ดิ้นรนเพื่อที่จะเอาชีวิตรอดจากสิ่งนั้น ดิ้นรนเพื่อจะเอาชีวิตรอดจากสิ่งนี้ เนี่ย เปิ้นฮ้องว่า ยังต้องมีดิ้นรน ผึ้งน้อยตัวหนึ่งนี้ ดิ้นหนีพิษภัยที่ผจญ ต้องทุกข์ต้องทนเพื่อชีพตนและคนร่วมเดิน ศรัทธาหันผึ้งไปกิ๋นไก๋ ก็ผึ้งมันเซาะกิ๋นไก๋ เซาะกิ๋นแล้วก็ปิ๊ กมา เอามาเลี้ยงลูกอ่อน เลี้ยงอันนี้ อาตมาภาพนี่ก็ว่านี่ตะลอนตะลอนไป แต่ช่วงนี้ดี ได้พักผ่อน เปิ้นจะหันว่าพระครูวิโรจน์บ่ใค่สบาย เขาก็ตึงบ่ใค่นิมนต์ อาตมาภาพก็มีโอกาสพักผ่อนจากหน้าที่ก๋านงานก็จริง แต่บ่ได้พักผ่อนจากอาก๋านไอ ตะคืนนี้ก็ไอเป๋นระยะระยะ มัชชะปะมาทัฏฐานา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ โรคภัยไข้เจ็บเกี่ยวกับศีลข้อห้าเนาะ ไอเป๋นระยะระยะ แต่ก็มีหลับได้พ่อง มีพักผ่อนได้บ้าง เนี่ย หลายๆ คนเนี่ย มาแล้วมาปะอาตมาภาพ เออ ท่านดูคล้ำลงเนาะ ท่านดูหน้าต๋าบ่สดชื่น เพราะว่าอาตมาภาพไอเมื่อคืนบ่ได้หลับ แล้วส่วนตั๋วปกติก็บ่หลับเมื่อวันเหมือนกั๋นนะ ชีวิตพระครูวิโรจน์นี่ก็ถามว่า เกิดมาเนี่ยต้องดิ้นรน แล้วก็จะต้องดูแล หนึ่ง ดิ้นรน สอง ดูแล แล้วก็ สาม อาตมาภาพเป๋นคนตี้บางครั้งก็ต้องบินไปอย่างเผิ้งไปคนเดียวอะ บินไปคนเดียว ไปเซาะว่าหากิ๋นคนเดียว ทำไมถึงไปเซาะว่าหากิ๋นคนเดียวอย่างตี้ว่านั้นนะ เพราะว่าอาชีพ ตุ๊เจ้า อ๋อ บ่ได้ มีคนฮ้องเป๋นอาชีพไปละ เฮาก็ไปห้ามปากเขาบ่ได้ ด้วยความว่าเป๋นตุ๊เจ้า ด้วยความว่าเป๋นเหมือนป้อเหมือนแม่ของสามเณรเนาะ และเป๋นผู้นำขององค์กร ฉะนั้นถ้าหากว่าเฮาบ่บินจ๋รออกไป องค์กรนี้ก็คงจะอยู่บ่ได้ แล้วหมู่นั้นเหรอ เขาก็เหมือนเผิ้งน้อย ตั๋วอ่อนเผิ้ง ศรัทธาญาติโยมตี้อยู่ในตี้มันเป๋นฮังมันนะ เหมือนตั๋วอ่อนเผิ้ง ฉะนั้นอาตมาภาพกึ๊ดว่า โลกใบนี้เนี่ย บางทีมันก็ใจ๋ร้าย บางทีมันก็ใจ๋ดี บางทีมันก็หนาว บางทีมันก็อบอุ่นนะ โลกใบนี้นะ แต่มันได้ข้อคิดอย่างนึ่งเน่อ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย มันได้ข้อคิดอย่างใด คือคนตี้ผ่านเรื่องผ่านราวอะหยังมานักเนี่ย จะเป๋นคนตี้สงบ เวลาไปเจอเรื่องเจอราวอะหยังเนี่ย ก็จะบ่ใค่ตื่นตระหนกละ อาตมาภาพโดนมาหลายเรื่องนะ เออ โดนมาหลายเรื่อง โดนแรกๆ ก็ตื่นตระหนกตกใจ๋เหมือนกั๋น แต่ว่า เอ้า เมื่อมันผ่านพ้นไปแล้ว ถ้ามันโดนมาแถม เฮาก็บ่ตระหนกตกใจ๋ละ คือคนตี้บอกว่า ชอบชีวิตแบบเรียบง่าย บ่ฟุ้งเฟ้อหรูหรา ชอบชีวิตตี้สมถะธรรมดา แสดงว่าบุคคลตี้อู้แบบเนี้ย คือส่วนใหญ่ผ่านก๋านล้มเหลวในชีวิตมาแล้ว ผ่านอุปสรรคปัญหาในชีวิตมาแล้ว ถ้าหากว่าโลกนี้นะ ต้าวจ๋นหัวเข่าจะป้อมมีแผลเน่อ เออ จะป้อมมีแผลวะ จ๋นป้อมบ่มีฮอยแผลว่างเว้นเน่อ เนาะ ไห้จ๋นป้อมมีน้ำต๋า แล้วก็วุ่นวายจ๋นปอจะเป๋นผีบ้า หลงตางก็เกือบจะปิ๊กมาบ่ได้ละ แต่เมื่อเราผ่านสิ่งเหล่านี้มาได้เนี่ย เราจะเป็นคนที่แข็งแกร่ง อะหยังมากระทบกระทั่งเนี่ย บ่ไห้บ่ฮ้องบ่กั๋วอย่างใดทั้งสิ้นน่ะ ยืนหยัดสู้กับมัน เนี่ยคือคนที่ผ่านเรื่องราว ผ่านประสบการณ์ ผ่านร้อน ผ่านหนาวมา หลากหลายฤดูกาล หลายปี๋ดีดัก คนประเภทเนี้ย เปิ้นฮ้องว่าเป็นคนที่แข็งแกร่ง ด้วย ก๋านตี้ผ่านก๋านเจียระไนด้วยความล้มเหลว ก๋านเจียระไนด้วยอุปสรรคปัญหา ก๋านเจียระไนด้วยความผิดพลาดของชีวิต ก๋านเจียระไนด้วยสิ่งต่างๆ ตี้มันถาโถมเข้ามา ทำหื้อบุคคลคนนี้แข็งแกร่ง แข็งแกร่ง แล้วจะเป๋นคนตี้บ่ใค่ยอมก๊าน อะหยังก็ต๋ามอะ อย่างอาตมาภาพเนี่ย บางทีบางครั้งก็โดนเบาะเบะ เบาะเบะจ๋นเกือบน็อกเหมือนกั๋น แต่อาตมาภาพนี่เป๋นแฟนคลับเขาทรายอะ เออ สมัยตะก่อนถ้าเขาทราย แกแล็คซี่ตี๋เนี่ยนะ รถตึงบ่วิ่งถนน มีบ้านปิดบ้าน มีร้านปิดร้าน ผ่อเขาทราย แกแล็คซี่ เขาทราย แกแล็คซี่ ต่ำ ตุ้ย ตัน เตยน้อย แต่ดุดัน ขวาต๋าย ซ้ายพญายม เขาทราย แกแล็คซี่ เออ เนี่ย แล้วเขาทราย แกแล็คซี่เปิ้นมีคติประจ๋ำใจ๋ของเปิ้น เปิ้นบอกว่า คนตี้บ่พบกับความแพ้พ่ายเลยเนี่ย จะเป๋นคนตี้อ่อนแอนะ แต่คนตี้ผ่านก๋านล้มเหลวในชีวิตมาแล้วจะเป๋นคนตี้แข็งแกร่ง เขาทรายบ่ใจ้ว่า จะชนะแล้วก็แข็งแกร่งแบบเนี้ยมาตั้งแต่อ่อนแต่ออด ไอ้ก๋านโดนน็อกสะปะสะเปด ฉะนั้นอาตมาภาพก็เลยมาร่ำปิ๊ดปินิจพิจารณาว่า เออ บางสิ่งบางอย่างมันก็เข้ามาในชีวิตเฮาเปื้อเจียระไนเฮา หื้อเฮานั้นน่ะมีความแข็งแกร่ง ความผิดพลาดในชีวิตบางสิ่งบางอย่างมันก็เข้ามาเปื้อเจียระไนเฮา ทำหื้อเฮานั้นเข้มแข็งขึ้น ปัญหาตี้มันถาโถมเข้ามา มันก็มาเจียระไนเฮา หื้อเฮานั้นมีความอดทนอดกลั้นรอบคอบมากขึ้น ถ้าเรามองสิ่งเหล่านี้ว่ามันเหมือนสิ่งตี้มาเจียระไนตั๋วเฮาแล้ว โอ้ อันนี้แหละเขาเรียกว่าเป๋นรางวัล รางวัลของชีวิต รางวัลตี้เฮาผ่านป๊น ผ่านอุปสรรคปัญหามา อันนี้คือรางวัลแล้ว ก็เลยเอามาผนวกกั๋นว่า บางคนก็รับภาระหน้าตี้นัก แต่ก็ต้องสู้ แต่ก็ต้องดิ้นรน บางคนนี่เข้มแข็ง เพราะว่าเปิ้นผ่านเรื่องราวอะหยังมานัก หลายๆ คนถาม โอ้ ตั๋วผ่านมาได้อย่างใด ถ้าเป๋นเปิ้นนี่มันตึงบ่ได้นะตั๋วเน่อ มันต้องถึงเวลานะ มันต้องอยู่หื้อได้ เพราะว่ายังมีแหมหลายๆ คนส่ำปี้ส่ำป้อ หลายๆ คนตี้จะต้องรอเฮาแถมอยู่ อันนี้แหละ เปิ้นบอกว่า เราไม่ได้ยอมแพ้ให้กับชีวิต แต่เรา จะเป็นผู้เลือกว่าต่อจากนี้ไป เราจะรับมือกับชีวิตนี้อย่างใด ศรัทธาญาติโยมตังหลาย เฮาจะต้องรับมือกับชีวิตหื้อได้ บ่ว่าจะเป๋นเรื่องราวอะหยังก็ต๋าม ตุ๊เจ้าก็เหมือนกั๋น ก็ต้องรับมือกับชีวิตหื้อได้ มันบ่มีอะหยังแน่นอน ชีวิตตุ๊เจ้าบ่าเดี่ยวนี้ก็ ยิ่งเป๋นยุค AI ซ้ำฮ้ายอะ เขาจะเยียะ เขาจะอะหยังก็ได้ เฮาอยู่ในตี้แจ้ง เนี่ย ถ้าคนบ่เข้าใจ๋เหีย ก็มาลุ่มพุ้มพี้กะ เออ สวีวีวีไป เนี่ย ฉะนั้น เฮาก็ถือเอา ผลงานเป๋นตี้ประจักษ์ อาตมาภาพนี่เอาผลงานเป๋นตี้ประจักษ์ อาตมาภาพบ่เกยบอกว่าอาตมาภาพไซคิกนะ ก็ยังก็เป๋นตุ๊เจ้าปุถุชนคนธรรมดาเนี่ย แต่อาตมาภาพเอาผลงานออกมาให้เป๋นตี้ประจักษ์ ผลงานในก๋านหยัง ผลงานในเรื่องของศาสนะ ทั้งบุคคล ศาสนวัตถุ และศาสนธรรม ศาสนบุคคล อาตมาภาพส่งสามเณรเรียนหนังสือจ๋นเถิงระดับปริญญาตรี มอบทุนสนับสนุนนักเรียนปายนอกแถม วันนี้ก็ไปมอบหื้อกับโรงเรียนน้ำดิบวิทยาคม แถม 5,000 บาท เอาไปสนับสนุนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน เนี่ย ศาสนบุคคล ตังปายนอกและปายใน ศาสนวัตถุก็แป๋งอุโบสถ โรงอุโบสถ วิหาร พระธาตุ ทุกสิ่งทุกอย่างแป๋งหื้อมันดี แป๋งหื้อมันดี แป๋งหื้อมันงาม แป๋งหื้อมันใจ๊ได้ บ่ใจ้ใจ๊แค่ 5 ปี๋ 10 ปี๋ ศรัทธาญาติโยม ต้องแป๋งหื้อมันใจ๊ได้ไปปู๊น 50 ปี๋ 100 ปี๋ปู๊น หลายๆ คนก็บอกว่า โอ๊ย ทำไมแป๋ง ต้องแป๋งขนาดนั้น ต้องแป๋งขนาดนี้ เปิ้นสอนให้อยู่ในความปอดี อาตมาภาพพูดถึงความคงทน แป๋งแล้วหื้อมันอดอยู่ได้เป๋น 50 ปี๋ 100 ปี๋ปู๊น บ่ลุบ่ล่มใส่หัวเปิ้นก็ดีแล้ว เนี่ย ศาสนวัตถุ ศาสนธรรม อย่างเงี้ย อาตมาภาพ เจ็บไข้ได้ป่วย เวลาว่างมีเท่าไหร่ ก็ต้องมาอู้มาจ๋ามาสนทนาหื้อกับศรัทธาญาติโยมตังหลาย อาตมาภาพวันพระวันศีลก่อนปั๋นปอนอู้ธรรมะ 5 นาที ทุกๆ อย่างเนี่ย แม้กระทั่งว่าไปสอนหนังสือ อันนี้ก็เป๋นศาสนธรรม เตสนาธรรมก็เป๋นศาสนธรรม อาตมาภาพบอกตลอดว่า เราทำบุญกู้วันนี่นะ คุณโยมนัชชา คุณโยมสุภัทรา แล้วก็หลายๆ ท่าน บ่ต้องบอกว่าทำบุญกับพระครูวิโรจน์ ชยาภรณ์นะ ให้เราทำบุญกับพระพุทธศาสนา ทำบุญกับองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า นี่ เฮาต้องทำบุญไว้กับพระศาสนาอย่างเดียว เออ วันนี้ไปทำบุญกับตี้ไหน เออ ทำบุญไว้กับพุทธศาสนาอีก บ่ว่าวัดนั้นวัดนี้อะ บางคนก็บอกว่า เออ วัดตั๋วก็มี ไปวัดปู๊น ไปวัดตั๋วเนี่ย มันเป๋นวัดใผ มันบ่ใจ้เป๋นวัดเฮาลู่ มันบ่ใจ้เป๋นวัดคนนั้นคนนี้ คนนี้คนนั้นลู่ ไปวัดเปิ้นวัดตั๋วจะใด แม่นก่อ วัดตั๋วก็มีอะ เออ แล้วก็ยังมาขายบ้านย้ายไปอยู่วัดเนี่ย วัดเปิ้นวัดตั๋ว เนี่ย เวลาเขาถามว่าไปทำบุญที่ไหน อ๋อ ไปทำบุญกับพุทธศาสนา เออ วัดใดก็ได้หมดอะ ขอแนมเป๋นพุทธศาสนา ไปทำบุญกับองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าอีก เออ เฮาทำบุญไว้ ทำไมอาตมาภาพถึงอู้เช่นนี้ เพราะว่า ถ้าหากว่าเฮาติดในตั๋วบุคคลเนี่ย มันก็บ่ได้ หันก่อ อาตมาภาพอยากหื้อศรัทธาญาติโยมติดในตั๋วพุทธศาสนาปู๊น ติดในพระธรรมคำสอนปู๊น เนาะ บ่ต้อง อาตมาภาพเป๋นเพียงแค่สะพานนะ เป๋นขัว พระครูวิโรจน์เป๋นขัว ปาดก๋ายหื้อศรัทธาญาติโยมเนี่ย ได้ทำบุญสุนตาน อาตมาภาพเป๋นขัว เออ แล้วเฮาไปทำบุญกับใผ ทำบุญกับพุทธศาสนา ทำบุญไว้กับองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า นี่ ทำหื้อเฮานั้นบ่ได้ยึดติดในตั๋วบุคคลนัก มันก็เลยสบาย เวลามีเรื่องมีราวอะหยังก็เฮาก็สบาย อันนั้นมันเป๋นส่วนบุคคล มันบ่ใจ้เป๋นส่วนของศาสนา เฮาทำบุญกับใผ ทำบุญเข้ากับศาสนา เนี่ย เนาะ ดังนั้น ศรัทธาญาติโยมทุกๆ ท่าน เพลงโลกของผึ้ง ตี้ท่อนตี้เปิ้นอู้ได้เป๋นสัจธรรมอย่างที่สุดก็คือว่า โลกสุดสวยอันแสนกว้างไกล มวลพิษภัยดูมากมี คือท่อนเนี้ย แต่ชีวิตในโลกทุกชีวียังต้องมีดิ้นรน ท่อนเนี่ย ท่อนแรกเนี่ย เปิ้นสะท้อนว่าโลกสุดสวย ใผบอกว่าโลกนี้บ่งามพ่อง ถ้าบ่งามจะกั๋วต๋ายอะหยัง โลกนี้งาม แต่มันก็แฝงไว้ด้วยพิษภัย มันก็แฝงไว้ด้วยพิษภัย ก็คือหมู่มิจฉาชีพ แต่ทุกชีวิตในโลกทุกชีวียังต้องมีดิ้นรน บ่ว่าดีบ่ว่าฮ้ายก็ต้องดิ้นรนกั๋นต่อไป จ๋นกว่าเฮาจะต๋ายอ้องไปปะเนาะ เฮาถึงจะปิดฉากชีวิตเนี่ย ฉะนั้นเฮาต้องดิ้นรนต่อไป สู้กับอุปสรรค สู้กับปัญหา เอาสิ่งเหล่านั้นมาเจียระไนตั๋วของเฮา บ่หื้อมันท้อแท้ บ่หื้อมันสิ้นหวัง ศรัทธาญาติโยมต้านสาธุชนตังหลาย เนี่ยอาตมาภาพมาเล่ามาอู้หื้อฟัง อันนี้มันสะท้อนมาจากความจริงที่มันเกิดขึ้น แต่ว่านี้อาตมาภาพอู้ในเรื่องของก๋ำลังใจ๋ เพราะว่าบางทีพระครูวิโรจน์มันก็หมดไฟ อาตมาภาพก็คนคนนึ่งอะ มันก็มีหมดไฟไปพ่อง มีความ บางทีก็เกิดนิพพิทาเนี่ย เพราะว่านิพพิทาก็เป๋นไปต๋ามมนุษย์โลกอะเนาะ แต่ก็เมื่อหันหลังปั๊บ เอ้า หันคนอยู่ตังหลังเต๋มนี่ก็เกิดก๋ำลังใจ๋ขึ้นมา เนี่ย เกิดก๋ำลังใจ๋ขึ้นมา ก็เลย ก๋ำลังใจ๋ของโฮปก็เลยบอกว่า ขอเพียงมีใคร ให้ก๋ำลังใจ๋สักคน ก๋ำลังใจ๋ คำว่าก๋ำลังใจ๋มาจากสิ่งใดก็ได้ มาวันนี้อาตมาภาพก็สะท้อนหื้อหันตั๋วต๋นว่า คนเฮาทุกคนตี้เกิดมาบนโลกใบเนี้ย มันจะอยู่นิ่งๆ เฉยๆ บ่ได้ มันจะต้องดิ้นรนเพื่อจะเอาตั๋วรอดในจากหลายๆ สถานก๋ารณ์ และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ ก๋านตี้เฮานั้นเนี่ย มองว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันเป๋นจังหวะชีวิตของเฮา แล้วเฮาเนี่ยจะต้องฮู้จักชีวิตของเฮาหื้อได้ เนี่ย หลายๆ คนก็บอกว่า ขอต้านฮักษาสุขภาพหายไวๆ นะเจ้า สาธุอนุโมทนา คุณจันจราบอกว่า หลายคนมักถามว่าเป๋นศรัทธาวัดไหน นี่ ถ้าเขาถามว่าเป๋นศรัทธาวัดไหน ศรัทธาวัดพระพุทธเจ้าเอง วัดใดตี้มีพระพุทธเจ้าประดิษฐาน ศรัทธาวัดนั้นน่ะ เนาะ วัดใดก็เป๋นพุทธเจ้าหมด วัดใดก็เป๋นของศาสนาหมด ฉะนั้นเฮาบ่ได้จ๋ำเพาะเจาะจง ถ้าใผถามว่าจะไปตานวัดไหน ไปตานวัดพระพุทธเจ้าเอง บ่ใจ้เฮาเล่นกวนเขานะ บ่ใจ้เฮาเล่นกวนเขา เนาะ ฉะนั้นเฮาก็หื้อก๋ำลังใจ๋ บางทีเนี่ยมันมี มารเข้ามาผสมปนเป บ่ว่าจะเป๋นรูปแบบใดก็ต๋ามเนาะ นี่ แหมบ่กี่มื้อกี่วันก็จะเป๋นตรุษจีนเนาะ อย่างอาตมาภาพ อย่างวันตี้ 11 เนี่ย อาตมาภาพจะเดินทางไปตี้อำเภอฝาง วันตี้ 12 จะปาโยมแม่ไปหาหมอนัด แม่อาตมาภาพฮ้องเพลงอยู่บ้านฮะ คุณหมอคะ อุ๊ย นอนไม่ค่อยจะหลับ กระส่ายกระสับ นอนไม่หลับมาหลายเวลา โยมป้ออาตมาภาพโทรมาแต่เจ๊า อันแม่บอกว่าตุ๊จะมา ตุ๊จะมา วันนี้มันเตียวไปหน้าบ้านสองรอบ โยมแม่เปิ้นก็คงจะกึ๊ดเติงหาเนาะ แล้วอาตมาภาพก็บอกว่าเดี๋ยววันตี้ 11 จะปาไปโรงพยาบาลนี่นะ เออ เปิ้นก็เลยถ้าจะกองหาละ ก็เลยว่าเอาอดเอาวันพูกวันตี้ 10 ละ วันฮือวันตี้ 11 แล้ว ก็จะได้ปาไปหาหมอ เวลาอาตมาภาพปาแม่ไปหาหมอ ดูแม่อาตมาภาพจะมีชีวิตชีวา เออ แล้วก็อุ่นใจ๋ว่า ก็คงจะปาโยมแม่ไปกิ๋นข้าวน้ำข้าวตอน อาตมาภาพก็จะลวดฉันเพล อี้นะ ปาโยมป้อไปกิ๋นข้าวน้ำข้าวตอนเนาะ เสริมก๋ำลังใจ๋ เมื่อเรียบร้อยแล้ว 12 อาตมาภาพก็จะปิ๊กมา เพราะว่า 13 มีศาสนกิจ 14 จะเดินทางไปตี้นนทบุรี ไปส่งต้านอาจ๋ารย์พระศิลป์เนาะ เปิ้นปิ๊กไปเยี่ยมบ้านในเทศกาลตรุษจีน แล้วก็ละเปิ้นไว้หั้นนะ ถ้าจะปิ๊กวันใดก็ขึ้นรถคิวปิ๊ก ครัวเปิ้นหลาย เอาไปส่งเปิ้น แล้วก็จะไปทำพิธีวัดเล่งเน่ยยี่เนาะ เล่งเน่ยยี่ 2 ใผตี้อยากจะฝากดวงเก๋ณฑ์ชะตา ไปตี้ วัดเล่งเน่ยยี่ เดี๋ยวอาตมาภาพจะบอกแหมกำเน่อ ไปประกอบพิธี ปรับดวงแก้ชงต๋ามความเจื้อของตังคนไทยเจื้อสายจีนเปิ้นนะ ก็คือเฮาบ่ไปลบหลู่เปิ้นน่ะเนาะ อันใดตี้มันดีนะ เฮาก็เยียะไปเต๊อะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย บางคนก็บอกว่า เป๋นเถิงพระสงฆ์ เป๋นเถิงตุ๊เจ้า ไปทำพิธีนั้นทำพิธีนี้ มันไปตุ๊กใผหั้น ทำแล้วเปิ้นมีก๋ำลังใจ๋ก็ดีแล้วเหรอ ทำแล้วเรามีก๋ำลังใจ๋ดีขึ้นก็ดีแล้วเหรอ เนาะ อาตมาภาพเปิ้นหื้อหยังเยียะหมดอะ แต่เฮานับถือหยัง นับถือพระพุทธเจ้า นับถือหยังพระธรรมเจ้า นับถือหยังพระสังฆเจ้า แต่วิธีก๋านต่างๆ ถ้ามันเป๋นผลดี สบายอกสบายใจ๋ตึงเฮาและต้าน ทำไปเต๊อะ ศรัทธาญาติโยมเนาะ บ่ตุ๊กเฮา บ่ตุ๊กเปิ้น ทำไปเต๊อะ มันเจื้อใผเจื้อมัน ฉะนั้นใผจะฝากเก๋ณฑ์ฝากดวงไปวัดเล่งเน่ยยี่ 2 อาตมาภาพจะไป 14 ไปเถิงก็ ประมาณวันตี้ 15 ปู้นนะ ตี้จะเข้าไปวัดเล่งเน่ยยี่ 2 นะ คุณโยมนาชาญรู้จักไหมวัดเนี้ย อาตมาภาพก็บ่ฮู้จักเนี่ย ต้านพระศิลป์เปิ้นบอกว่า อยู่แถวๆ บางบัวทองเนี่ย อาตมาภาพก็งงตั้งแต่เน่ยยี่แล้ว แล้วก็ไปบัวทองเนี่ย โอ้ มาตึงหวั่นอยู่ในหัวเนี่ย ตึงบ่สันทัดกรณีกรุงเทพฯ กรุงไทยนี่นะ เมื่อไปวัดเล่งเน่ยยี่เสร็จเนาะ ไปทำพิธีอะไรตี้วัดเล่งเน่ยยี่เสร็จก็ เอาต้านอาจ๋ารย์พระศิลป์ไปอธิบ้าน และอาตมาภาพก็จะปิ๊ก ขากลับอาตมาภาพจะมาแวะสวดมนต์ ตี้วัดท่าซุง จังหวัดอุทัยธานี เป๋นสิ่งตี้อาตมาภาพปรารถนาว่าอยากไป กราบองค์หลวงพ่อฤาษีลิงดำ อยากจะไปกราบบารมีธรรมพระราชพรหมยานหลวงพ่อฤาษีลิงดำ แล้วอยากจะสวดมนต์ถวายเปิ้น อาตมาภาพเตรียมลูกประคำไปเรียบร้อย อาตมาภาพจะนั่งสวดมนต์หื้อมันสมใจ๋ แล้วเถิงจะกลับลำพูน เพราะว่าวันตี้ 16 ก็มีร่วม ปอยหลวงวัดหลวงละปูนอยู่ อันเนี้ยก็คือสิ่งตี้อาตมาภาพอยากจะไป คืออยากจะไปสวดมนต์ถวายหลวงพ่อฤาษีลิงดำตี้วัดท่าซุง ฉะนั้นถ้าใผตี้ฝากเก๋ณฑ์ชะตาไปกับอาตมาภาพก็ถือว่าได้สองตี้เนอะ นึ่งวัดเล่งเน่ยยี่ 2 แล้วก็สอง วัด หลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงอุทัยธานี เจื้อใผเจื้อมันนะ เออ เจื้อใผเจื้อมัน ฝากก็คือได้นะเนาะ เนาะ เออ ไปสวดมนต์ตวยกั๋น คุณโยมสุดารัตน์ เจือจาน สาธุโมทนา โยมสุภัทราบอกว่า ถวายกำลังใจให้พระครูวิโรจน์ชยาภรณ์เจ้าค่ะ สาธุ ต๋อนนี้พระสงฆ์องค์นี้ก็ฉันข้าวตี้โยมสุภัทราได้ปวารณาถวายนึ่งกระสอบเนาะ ของเดือนหน้าโยมแม่สุแก้ว คำอ้วน แล้วก็สมทบโดยแม่เรืองไกร ปาลี แม่พองชวี ปาลี นะ 200 บาท ส่วนเดือนต่อไปยังบ่มีเจ้าภาพเตื้อ ก็บ่เป๋นหยัง ประกาศเป๋นเดือน เป๋นเดือนไป สำหรับข้าวสารข้าวเจ้าเนาะ อันเนี้ยเพิ่งได้กิน ใช่กินเพียงตัว ทางครอบครัวก็อุ่นกัน ศรัทธาญาติโยมตังหลาย มันเป๋นเพลงของพุ่มพวง ดวงจันทร์ โลกของผึ้ง โลกของเฮาต้านตังหลายก็บ่แตกต่างไปจากโลกของผึ้งพุ่มพวง ดวงจันทร์ ก็ขอฝากผลงานเพลง เป๋นเพลงเล่าธรรม หื้อศรัทธาต้านตังหลายฟังแล้วหื้อมันเป๋นธรรมะ ฟังแล้วหื้อเข้าใจ๋ในชีวิต และฟังหื้อเฮานั้นใจ๊ชีวิตอย่างคุ้มค่าตี้เฮาได้เกิดมา ดิ้นรนในโลกใบนี้ สำหรับในค่ำคืนนี้ ขอนำรายการจากลากั๋นไปก่อน เป๋นก๋ำลังจิต เป๋นก๋ำลังใจ๋ หื้อกับศรัทธาญาติโยม ทุกๆ ต้าน ชีวิตของเฮาไม่ได้สำเร็จรูปเหมือนบะหมี่ แต่มันก็ลำเด้อ ถ้าเฮาดิ้นรนไปในทางตี้ดี บุญรักษา